अरे यार बेटा, तू थोड़ा घणा दिन पेला कै रो तो, मारी शादी कै रो तो, साल थारी शादी कराऊं। अरे कौन कै रो तो? वो तो कदी गलती से लिकरी गयो, मारे तो नी करनी शादी कई। अरे बेटा, तू टेंशन का राख, थारी शादी बड़ी धूमधाम से करांगा मैं, तू टेंशन मत राख। अरे मारे नी करनी पापा शादी कई, आपणे। अरे बेटा, तू टेंशन मत राख, तने हनीमून पे भी मेलांगा। अरे मारे नी जाणो हनीमून। अरे बेटा, तू टेंशन मत राख, तने कश्मीर नी तो मेघालय तो मेलूंगा हनीमून पे। अरे पापा, मारे नी जाणो, मारे नी करनी शादी। अरे बेटा, रुक, अरे बेटा, रुक यार, क्यां जाय रो तू? ये सुरा। ए गंडमारा, देखिन साल लेगे, अंधो हो गयो कई? ए गेलचोदी झालर, थोड़ी इज्जत की बात कर ले, सरपंच हूँ यां रो मु। ए, सरपंच होएगा तू ता घर रो, ठीक है नी, यां नेतागिरी मत कर। अरे नी भाई, थारी या कई बात हुई यार, घर जाइन की ना कई कई, तू तो घर रखे कि। हाँ, यां नेतागिरी नी सालेगा, सरपंच होगा तो गाम रा। अरे जीजी के इधर गाम रा ना घर कई कई, तू तो गाम रा कई कई मालूम है? हाँ, यां नेतागिरी नी सालेगा, सरपंच को तू थार घर रो। क्यों रे? हट, तेरे भाई ने भी, या कई बात है यार। तो तू सरपंच हो क्यां रो? अरे सरपंच साहब, अरे कितने गाम रा सरपंच हो यार। साला, अब क्या करें मित्र, अगर शादी ना करें तो तन्हाई मार डालेगी। क्या बात कर रहे हैं? और अगर शादी कर लें तो साला ये लुगाई मार डालेगी। हेलो। इधर शेर शादी का प्लान बना रहा था। अच्छा। लेकिन साला हमारा नंबर आया, इतने तो लुगाई आदमियों को मारने लग गई मित्र। अरे यार पप्पा, मन थाने एक बात कहणी थी, पर तो बुरु मान जाओगा यार। अरे बेटा, तू के नी यार, तू मने आपणो बाप नी, दोस्त समझ। हैं? अरे यार पप्पा, मु यूं कह रहो तो कि थारो पंप काम करे, खराब हो गयो है? अरे गंडमारा कुत्ता, कैसे बात करो तू बाप की है? अरे यार, ते कसा पंप समझी गया? हूँ सब जाण रहो, तू कणी पंप रू कै रो कुत्ता। अरे यार, मु हवा भरवा ना अपणा चाइना पंप रू पूछ रहो, खराब हो गयो कई, यूं पूछ रहो मु तो। अरे बेटा, वो तो अब घणो पुराणो हो गयो रे, खराब हो गयो है वो तो। हाँ तो न्यू को नी यार, मु तो वणी पंप रू पूछ रहो तो। आणी पंप री तो मालूम मने, यो तो कदी रो खराब पड़ियो। भाई, मैं ना दोनों हाथ छोड़ के गाड़ी चला सकता हूँ। क्या बात कर रहे हैं? तू चला सकता है क्या? अरे गंडमारी झालर, गांड में कीड़ो थारे, मारे थोड़ी है कई। देणु एक दे, नीचे उतर, नीचे उतर। आणी बाई के थाने हगरो दिमाग खराब कर ले क्यों? क्या हो गया भाई? अरे रे जीजी के दू एरी टणा मंड रहा, थूकी में सु मेलू टणा 10 रो सिक्को पड़ियो है। मारो हाथ खड़े गया नी बाई के, हट। हेलो।